Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News mansa ge haimena je kelum. Namai kena keu zie 6, tingkum 2023, hemamai tingchua kedeirei gu mansa, Zeme ka gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Railang ge Zeme Nagaland benai Assam ge lungme hangge sam peichi gai ra de lei. Miname lungkeu zai miname chîngchu dezaine miram zat ki, ngki heram ki ge kebang chang ze mâtâtew ra, lang gai ta ra hangge tingtie ge Nagaland Zeme Baudi Kohima benai Zeme Council Assamme ne meeting tewbe gene samria kaikeu gai ni kau de lei. Zai Assam benai Nagaland ge aize samria kaikeu gaibe runne mak ze Manipur ge du Zeme Councilme ne du samria kaikeu gai ra hangge henum lei. Chipau riâ chang ze Zeme Baudi Kohima Nagaland benai Zeme Council Assamme ne miname lungkeu ze miname chîngchu dezaine miram zat ngki heram ki ge mâtâtew gai ra, zai mâtâtew ra lang gai ta ra hangge samria kai nibe kechangbe ge du Zeme ai Nagaland benai Assam ge lungme chuna riâ chang ze minam ze ngki heram ki ge kebang chang ze mâtâtew ra kai ze lamui rei lei. Chipau lam ge ai Zeme Baudi Kohima Nagaland benai Zeme Council Assamme ne samria kaikeu nibe riâ changbe anui seu mak ze minam ze hela ge miram zat ki ge mâtâtew ze bam ra hangge kaibe ze tau ma lei. Chipau ziegene ai Zeme Baudi Kohima benai Zeme Council Assamme ne samria kaikeube resolution ze anui teimi ze tei ra hanggene haimena chi ra de lei. Zai aize Zeme Baudi Kohima Nagaland benai Zeme Council Assamme bau ne samria kaikeu gaibe ge minam ze helame kedadau ze miram ki ge kebang chang ze mâtâtew ra lang gai ta ra hangge samria kaikeu gai kau de lei. Mau mak ze lang gai ra hangge daulak zu ze chang dezaine du ai Zeme Baudi Kohima Nagaland benai Zeme Council Assamme dage registration tew ra hang du sam ze lang gai kau de lei, zai resolution du kaikeu gai kau de lei. Kagene chuna riâ changbe ai Zeme ramme Nagaland ge du zai Nagaland se du Dimapur ge ai Zeme napoint ramme je lang gai kangkie de lei. Leuse du ai Zeme Baudi Kohima Nagaland benai Zeme Council Assamme dage rangchang gai mak ze penui na ramme je ai Nagaland, Dimapur aigum ge miram ki ge kebang chang ze mâtâtew ra hangge lang gai kansui de lei. Anui Zeme ne miname je lungkeu zai miname chîngchu ze minam je teichi lak ti ze miram zat ki ngki heram ki ge kebang chang ze mâtâtew gai ra zai mâtâtew ra hangge lang gai lei dizai na anui Zeme zat ka heleube chang gu de lei. Chipau ziegene ai Zeme Council Assam benai Zeme Baudi Nagaland Kohima gu samria luichai sui ze anui aipau samria ge du haimena hezua gai ra hangge ai Zeme mansa lam gene anui haimena suge chitau gai de lei. Zai North East State Assam, Dima Hasao District ge Panimur Nggeuki kacheube bam ge tat tibe kena keu zie 4, tingkum 2023 mai ge Nagaon bia gene leisi name studentme tebei tewwang ze Panimur Nggeuki kakelapbe gene mina hangkat ze hedui ne kahak ze ni de lei ze kacheu lei. Aize chuna anui lung ze bambe Assam Dima Hasao District ge Panimur Nggeuki kacheube bam ge tingkum sangne ziemmename keringting luai gai kansui de lei. Chipau ziegene North East State Assam Dima Hasao District ai Panimur Nggeuki ge ze Manipur gene du zai Nagaland gene du zai Assam gene du aipau Panimur Nggeuki ge ze pie gai nei lei zai ngkiawang ze bam leu zai ndu aipau Nggeuki hezai ze kelap mak ra hangge haimena ze chitau gai de lei. Ai Panimur Nggeuki ze Dima Hasao District ge bam ze Nggeuki i makbe lam ge tat ti de lei. Tingkum sangne ziemmena keringting aipau Nggeuki gene luai gai kansui de lei. Chipau ziegene haimena aipau Nggeuki, Panimur Nggeuki ge ze ngkiawang ze bam leu zai ndu hezai ze kelap mak ra hangge haimena ze chitau gai de lei. Zaine North East State Manipur Tamenglong District Tousem Subdivision, Tousem area ge Kaiphundai Extension Reserve Forest me bau ne hero lu ze kelo zai henam ramme ze piro ra hangge wang gu lei be lam ge Zeme Naga Council Manipur, ZNCM me bau ne daulak lei, aipau lam ga changlak lei ze Divisional Officer of Jiribam, The Sub Divisional Office Staff of Tausiam, zai Deputy Commissioner Office of Tamenglong me ze sam pei chang gai de lei ze kacheu lei. Zaine aipau lam ge Zeme Naga Council, ZNCM me bau ne samrang chichak kai ze Forest Revenue benai Administrative me ne ai kelome gu border heram rai ramme ze kelome, pesuitewme zai kelome, kedei pampaume ze neu mak zai nguampau mak ze penui ne tew helei lei bam dizai na Zeme Naga Council Manipur, ZNCM me naka du zai so lunghang dezai ndu zing bam ra ma lei ze kacheu lei. Zai chipau ziegene Zeme Naga Council Manipur, ZNCM me bau ne ai Kaipundai Extension Reserve Forest menai District Administrative me ne ai kelo zai hênamkang ramme ze pi ro ra hangge Tausiam area ge wang gu lei belam ge kugereu ze ditau ze bam lau ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze concern authority ai district ge pesuitewme ram ze ai Tausiam area ge ze kelo zai hênam ram ze pi ra hangge wang gu lei belam ge za sau nu lau ze ZNCM me bau ne concern authority pesuitewme ze du rangchang gai de lei. Zaine Nagaland ge henai kum tingkum kum changna ze ngkai kechum forthcoming assembly election kena keu zie ngkai sena mai ge bam ra belam ge Election Commission me ne ndaikau document zai identity card proof ramme ze nangnui tei lu ze vote kai dau dui mei kacheu belam ge rang gaibe ze chi ra kanangbe ziegene nangnui haimena Nagaland ge anui Zeme bamme hangge sam rangchang gai dai ra de lei. Zaine aige Election Commission me ne sam rangchang gaibe Nagaland citizen ge lungme ramme nangnui gu electoral photo, identity card, EPIC ze ga ze bam leu zai ndu mâ kedabe document ramme Aadhaar card, MGNREGA job card, zai bank benai post office gu passbook bam dina nangnui ze election ge vote kai dau dui lei ze kacheu lei. Zaine aipau document kechangbe ria du nangnui dage ga ze bam zai ndu health insurance, smart card, ai under the schemes of ministry me ne issue tew gaibe, zai driving licence, PAN card, zai smart card, ai RGI benai NPR me ne issue tew gaibe bam dina nangnui election ge vote kai dau dui lei ze kacheu lei. Kagene nangnui dage aipau document ria kechangbe du ga ze bam leu zai ndu Indian passport benai pension document ai central or state government or public sector undertaking public limited companies me ne issue tew gaibe zai official identity card, ai MPs, MLAs, MLC me ne issue tew gaibe zai unique disability ID, UDID, Ministry of Social Justice zai Empowerment, Government of India me ne issue tew gaibe ram du tei lu ze nangnui election ting ge ai nangnui dage electoral ze ga ze bam leu zai ndu vote ze kai dau dui lei ze kacheu lei. Zaine Election Commissions me ne sa ze ai nangnui gu EPIC zai voter ID ge nangnui zi, nangnui gu title zai nangnui gu date of birth ze rautau makbe ziegene nangnui vote ze kai dau lak ze bam leu zai ndu chuna i ai document kiakeu gaibe ramme zene tei lu ze nangnui ze election ting ge vote kai dau dui de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Bollywood actor Sunny Leone ne nzenai ntak mai ge Manipur Imphal ge ai fashion event bam ra belam gene wangkeu chang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Bollywood actor Sunny Leone Manipur Imphal ge wangkeu chang gai ze House of Ali me ne organize tew gebe fashion event ge show topper chang ze Hapta Kangjeibung ge hegi hi ge tatpat lia ra hangge kakeda de lei ze kacheu de lei. Kagene chipau ning ge ze nzenai ge bomb pakpatbe ziegene ai Hotel Imoles, Old Lambulane Road, Imphal West ge Sunny Leone ai show topper chang ze fashion event ge tatpat lia dai ra hangge kakeda de lei ze kacheu lei. Kagene pebau kechame underground group ne ai Sunny Leone show topper chang ze ai fashion event ge tatpat lia ra hangge lu gai lakbe ziegene zai tew'nsau ne ra hangge ze kedung beibe ziegene Deputy Commissioner Imphal East ne aipau Sunny Leone show topper chang ze fashion event ge tatpat lia rabe ze tew'nsau ni de lei ze kacheu de lei. Aipau peirei ze kedibe kesiabe wang ra sona aipau event ze tew'nsau ni de lei ze kacheu de lei. Aigene namai kena keu hezi seruk tingkum changna ze ngkai kechum hemamai tingchua kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.